Генерал. Отар Терентьевтиҥ кокырларынаҥ алган ӱзӱк. Ой, муны чирип берзе, кайда да барган, кайда да барган јок. Эмдиге не тӱшти? Ӧтӧк тӧгӱлбеген. Сен ойто ло эзирик пе? Кӧр телевизорды. Ол ондый немелерди не кӧргӱскен телевизор? Бойымды кӱскӱнеҥ кӧрӧлӧ, не сӱӱнедим. Сен меге 2-3 јылдыҥ бажында. Нениҥ учун? А мен эзирик кече трактор ГАИ-ниҥ алдыла ары-бери, ары-бери. Штрафтаҥ экономить эткен акчаҥды бер. Санаам, јаным. Сӧс јок. Јуртта байа оромдор сайын военкоматтаҥ улус келген. Эр улустыҥ тоозын келип алган. Подпольени капшай ач. Подпольени ач, мен јажынатам. Ай, не јажынарга турган? Ай, тенек, ӱй кижи тенек. Черӱге јаҥыс солдаттар эмес, генералдар деп айдат. Ой, генерал. Эх, генералым. 20 јыл сениле кожо јадып јадыс. Кайда да амырап та барбаганыс. Јаҥыс ла сен мындый эзирик келип јадыҥ кажы ла кӱн. Јок. Сен не сыктап? Тракторымды да јазайын. Эртен ӧтӧк тӧгӱп барарыс. Отурарыс сууда, чалканду ӧзӧккӧ. Айа, ӧзӧккӧ, суу бар, је кӧр, ак јалаҥдарыҥдый Алтайыгар. Мен кажы ла јыл, кажы ла јаскыда ӧтӧк тӧгӱп барып јадырым. Нениҥ учун сен ондый противный, а? Кем противный мында? Кем мында противный? Араай, оозыҥ јап. Чындап та, ишке Кудай келген.